जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। तो स्वागत हे आज के नए ब्लॉग म। तो संगवारी हो, चलो ब्लॉग के शुरुआत करथन। अउ अभी हो गए हे शाम कन, अउ लाइन ह गोल हो गए हे हमर के। अउ हमर नोनी ह कति सुते हे, ए दे अंगना म लाग सुताए हमर नोनी ला। देखो ए दे, हमर नोनी सुते हे अंगना म। अउ सब झन अउ अभी फुग्गा फुलबो, इसे की तैयारी करत रहे। अउ फुग्गा ह फूटत जात रहिसे। देखो संगवारी हो, एक कढ़ाई हवय ना, एमा थोड़ा से दाना असन हे हल्का से, मोर साड़ी ह कई ठो फुग्गा ल फोड़ दिसे, फुलोत रहे। त ओखर वजह से ना फुग्गा फुलई हमन बंद कर दे हन। अउ मोर मामी कंघी धर के बैठ गे, काबर ना तैयार होत हे आज ना मामी, कंघी करत ना ओखरे सेती। तो देखो ऐना कंघी ला के छत म बइठे, काबर ना बहुत ज्यादा गर्मी हे संगवारी हो, पानी बादर मरमराए हे ना, नी गिरही का? बादर आ गे ना, त ना ओखर वजह से। अउ ये तरफ छत म बइठे बइठे कोरत हे। ये तो, अउ अम्मा एती आगी जलाए हे पूरा, कतका कुहरे कुहरा। अउ देखो किचन म का मंगाए त अम्मा? कढ़ैया हो? कौन कढ़ैया बना रही? कढ़ैया में। यही में डाल दो। अरे, तीस धार तक के तेल। तो कढ़ैया मा तेल ढारही, तेल नइये, ओखर वजह से। ए तरफ अउ में हमन हा सब्जी बनाबो। का हो गया ऐसे? जान फुलोबे, पाछू फुलोबो। और डर लगथे, फूट जी मुंह में के। हाँ, देखा तो वो डर्रावत हे, फुग्गा सब डर्रावत हे आज। तेल ढरा गे अम्मा, लेग जा। लेग जा। तो हमन हा लेगबो कढ़ैया ला। का हो गे, काबर रोवा दे बोला? लइका मन ला रोवात हे एकदम। अउ ए तरफ हे चूल्हा, चूल्हा हे ए तरफ, तो रख देथन हमन कढ़ैया ला गरम करे बर। तो संगवारी हो, देखो, मैं बना डरे हव, सब्जी भून डरे हव, नोनी ले दे हव चीखे बर। नोनी नमक टेस्ट करके बताही, चीख के कैसे लगत हे। देखो संगवारी हो, मैं बनात हव बरबट्टी सब्जी अभी, अउ डाल देथन संगवारी हो एमा पानी। तो हमन देखो तैयारी करे हन हमन मस्त पूरा बर्थडे के। फुग्गा हमन लटका दे हन। ओकर बाद जस्ट आही हमर अगल बगल। चलो, कोने निकाली। चलो, आदि जला ले, चलो, भैया। संगवारी हो, हमारे बर्थडे सेलिब्रेट के लिए तो तैयारी हावय मंच। आओ, ये दे। सब्जी और श्रीफल माँ भगवती के चरण कमल में हैप्पी बर्थडे गीतेश। हाँ, साइकिल गिफ्ट है। हैप्पी बर्थडे रहुआ, हाँ। हैप्पी बर्थडे गीतेश। हैप्पी बर्थडे रे। चल कर रही इसमें। ओकर साइकिल ले हे ते नान दमन दई। Happy birthday Geetesh. देखा दैसे। चला, चला। रह न, घुच न। वो चटनी। आयुष, ओ तो आयुष करत केक कोती, मैं नहीं करत। मत कर आई छाल छाल कोना भैया बात करे। रुका ना भी। ओ पैसा धरा थे दाई। मोमबत्ती जला दे नोनी, केक में मोमबत्ती जला दे नोनी। अरे चुटकी। थारी मढ़ा दे बेटा, थारी मढ़ा। लोग के तो कम से कम तोर भाई की किचन सहयोग दे, तहूँ फोटो वोटो ले। माता रानी के चरण कमल में चरण भेंट करा दो। मैं तोर कपड़ा का धर हमें कहीं में रहन दे से। ई मढ़ा के। मोर बेटी आना चाहिए, वैसे कर। एडी के मेहमान से घुस तो। जनो काटियो। देख। चल हैप्पी बर्थडे कहीं दिखाए ला। दिख गई। नहीं दे बेटा, दे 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 मोची दे दे। ना केक कहीं होगी ना ऐसी कराई ना ऐसे हो। भाई के, भाई के। ओकर बचल फूकल की ना? तेला फूकेल के ना? ओल्हावा में लेग ना नोनी। चल बेटा। हाँ, तोर अम्मा खवा दे, अम्मा, अम्मा खवा आगू। अब तोर बड़े अम्मा खवाबे। हाँ, आगू तो बड़े अम्मा की है। तेला मत खाए, जूठा। खान दे ना वो। खान दे, उसने अपन बेटा जूठा, हमर बेटा जूठा आने काट के दे। हाँ, ओकरे से कहा था। का खा ले ना। हो गे मानसी, तो निकल। दे दे। ऐसे खड़ा कर ले, ऐसे बंद कर। अपन काट दे। और मौसी तक खाए नहीं थे। नीलम, थकन हाथ में। मासी देखा है। खवान तो जल्दी, खवान जल्दी। चल, लगे रहिसे। मैं खवान। कैसे परस बड़ा है? मैं गा रहे गऊ। सब गवाही हो, मैं कतका जन खड़े रहिसे। हीरो बाबू। ले ना, मुंह में खवा दे दीदी, खा ले हो। ना खवा दे भैया, ऐसे निकाल के खवाए तुम। ले नोनी अब। जल्दी, जल्दी, काय दे रही हो? ओ टुकड़ा के तो जल्दी हे। अब ही दे जा। सबे तो कुछ कोना लाल रही। ये हमारा भाई का बर्थडे, नाश्ता बटने वाला है हमारे घर में। कहाँ बन तो वो दुकान चला वो सबे झन धर लव न तो, वो हाथे में बनही। केक है वो। चटक जी, ओकरे से कहा हम। तो कम कम करके देखना नहीं बना, नहीं लगा। नहीं, थाली है तो थाली में सुधार कर थाली में। ए, वो ना लाल उठे के। चल तो ना लाल। तेल थोड़ा डाल लो। चल तो ना घर। सही ता चटक जे ले ना। चल, चल। दे दे। अच्छा, देवा जा। एक घंटा ये देखते जा है जैसे। ये लो, ती कर बेटी ले। ती मन, हाँ। हाँ, ले। तोर देवत ले ना।